Jézi résisité. Jan, chapit 20. Lè dimanch bonmaten, gran bonnè, Mari, moun Magdala, alé bò kavo-a. Jou poko té ouvè. I wè kè gwo wòch-la ki té ka fèmen lantré kavo-a pa té an plas li. I kouri alé di sa ba Simon Pyè épi lòt disip-la, ta-a Jézi té enmen an, é i di yo konsa : Yo pati, yo pati épi kò Senyè-a, é nou pa sav ki koté yo mété'y. Pyè pati ansanm épi lòt disip-la, é yo alé an kavo-a. Lòt disip-la té ka kouri pli vit ki Pyè. I rivé an prèmyé bò kavo-a. Lè i bésé pou gadé adan kavo-a, i wè sé bann twèl-la atè-a, men i pa antré. Lè Simon Pyè rivé, i rantré an kavo-a, i wè sé twèl-la atè-a. Bann twèl-la ki té ka voplé tèt Jézi a té atè-a osi, men i té voplé apa, an lòt koté. Lòt disip-la antré an kavo-a, i gadé atè-a, é sé la i kwè. Paskè jiska lè ta-a, sé disip-la pòkò té konprann kè Jézi té pou sòti vivan pami tout mò, kon sa té ékri a. Sé disip-la, yo ritounen lakay yo. Mari té rété dèwò-a, toupré kavo-a. I té ka pléré, é toupandan i té ka pléré a, i bésé gadé an kavo-a. I wè dé zanj abiyé an blan ki té asiz menm koté-a yo té mété kò Jézi a. Té ni yonn asiz an plas tèt-la, é lòt-la té asiz an plas pyé-a. Yo mandé Mari : Poutji ou ka pléré ? Mari réponn : Yo pati épi Senyè mwen an, é mwen pa sav ki koté yo mété'y. Pandan Mari té ka di sa, i tounen anlè kò'y, é i wè Jézi ki té doubout la, men i pa té sav sé té Jézi. Jézi mandé'y : Poutji ou ka pléré ? Ki moun ou ka chèché ? Mari té konprann sé té mèt jaden-an ki té la. I di'y : Si sé ou ki mennen alé, di mwen ki koté ou mété'y pou mwen ripran'y. Jézi di'y konsa : Mari. Mari viré bò koté Jézi é i kriyé an lang ébré : Rabouni ! Sa vlé di Mèt. Jézi di'y konsa : Pa menyen mwen, paskè mwen poko monté jwenn Papa-a. Alé wè sé frè mwen an, é di yo konsa ba mwen : Mwen ka monté jwenn Papa mwen, ki Papa zòt. Mwen ka alé jwenn Bondyé mwen, ki Bondyé zòt. Mari, moun Magdala a, chapé kouri. I alé di sé disip-la : Manmay-la ! Manmay-la ! Manmay-la ! Mwen wè Senyè-a ! Mwen wè Senyè-a ! I di yo sa Jézi té di a. Menm dimanch ta-a, pandan lannuit-la, lé disip-la mété yo adan an mézon ki té fèmen a klé, paskè yo té pè sé chèf jwif-la. Jézi rivé, i vini an mitan yo, é i di yo konsa : Bénédiksyon Bondyé asou zòt. Pandan i té ka di yo sa, i té ka montré yo lanmen'y, épi asou koté kò'y. Lé disip-la té kontan toubannman di wè Senyè-a vivan. Jézi di yo konsa : Bénédiksyon Bondyé asou zòt tout. Menm mannyè Papa mwen voyé mwen, mwen osi, mwen ka voyé zòt. Lè i fini di sa, i souflé anlè yo é i di yo : Risivrè Lèspri Sen an. Moun zòt ké rimèt péché yo ké risivrè padon, é moun zòt ké ritjenn péché yo ké rété chajé. Toma, yonn di sé 12 disip-la, pa té la lè Jézi té rivé. Lézòt-la di'y konsa : Nou wè Senyè-a ! Men i réponn yo : Si mwen pa ka wè mak sé klou-a an lanmen'y, si mwen pa ka mété dwèt mwen an plas sé klou-a, é si mwen pa ka mété lanmen mwen asou koté'y, mwen pé ké kwè pyès. An simenn apré, sé disip-la réyini kò yo an mézon-an. Kou ta-a, Toma té la épi yo. Jézi rantré an kay-la, malgré tout sé pòt-la té fèmen a klé. I mété kò'y an mitan sé disip-la é i di yo konsa : Bénédiksyon Bondyé asou zòt tout. Apré sa, i di Toma : Mété dwèt ou isi-a. Gadé lanmen mwen, lonjé lanmen'w épi mété'y adan kòt mwen. Foda ou kwè. Toma réponn li : Senyè mwen, Bondyé mwen ! Jézi di'y : Sé paskè ou wè mwen, ou ka kwè atjèlman. Yo béni moun ki ka kwè san wè. Jézi fè anlo mirak ankò douvan zyé sé disip li a. Sé mirak ta-a pa menm ékri adan liv ta-a. Tou sa ki ékri a, sé pou zòt pé kwè kè Jézi sé Kris-la, Gason Bondyé. É lè zòt ké kwè, zòt ké ni lavi-a ki adan'y la. Bonn nouvel, man di zot, sa sé gospel. Lévanjil sé Bondié ki ka palé. Pawol-la sé li ki fè tout bagay. Pawol-tala toujou épi Bondié. Lévanjil li ka palé, pawol-tala